Poda na ro? Ne'e karingu mada. Guys, rere mbeim cai re, guys. Wara ma ne'e viral re, guys. Mbeim cai saro re, guys. Ala inae. Eli pocu ra mbowo lako si ke, de wou doho e. Ha? Ngena nggomi. Ma iu jara wou pocu ndaim ke ni. Wajo co'o ra gas lokim re, wajo. Ma iur ba ndaimu ke ni. Ede wou e. Ede kanta kai. Hama, mai londo. Wati ca'uku londo mada, ita ma paha mada kai pocu re. Pocu ndaim ra sangufim aka ndende. Pocu mada ke wati wouna, pocu mada ke na mengi, au eli pocu ita re, bune eli oto rawi, eli pocu mada ke bune oto Lamborghini ku elina. Ma ne'e bade loak ra da ngolo kai pocu. Aina ngahamu dolu, ngahapu durian ka Dae, ma ne'e si caru sunga ngolo pocumu ita re. Mai londo pu, nahu pa di ma weli na durian pede re. Ai cowam ita re, Dae. Poda na ndoke. Poda na ro? Ne'e karingu mada. Poda na ndoke. Poda. Lao dular Dae kanair mengamu. Hama. Kaboe katinta ba nahu pede re. Bune, ma ne'e boe katinta madaku? Au ku ne'e boe mada ita re, aina wa'a sifat Balanda ita re, mada ke anamu, laina dou. Tiwara dou ma ne'e hade ana. Ngupa ngango re, loak teka ngara ne'e mbou ndi ouk dou viral re. Sampula sampake tantu da majana, kombi watir aja kataho ma inar amana. Oe belae, maringa ku nonton hore. Ana mori santuda.